Oke. Oke, terima kasih. Satu, dua, tiga. Sip, oke, lagi. Lagi. Gaya bebas. Sendal. Anu, Jerry sebelah sini, Jer. Nah, Jerry sebelah kanan. Juga minta tolong pada ya. Di belakang itu memang pengantin itu akan masuk sini, gitu. Nah tuh, dia maju kan, jangan Nah, busok. Ai, kina anak mereka berdua. Ai. Banyak udah tegal lah, kawan-kawan udah tegal lah. Kalau di masa-masa itu. Itu lah dia. Cari lagi ni.